Goodemorjes aula. Irjentwäa hia met Jelida, goodemorjes. Ekj well seenen, daut wie hia sent un daut onse Hoaten kjennen connecten irjentwoo. Daut woat sea needich sennen, nich soo? Wan daut jeconnect es, dan woa wie väl mea kjrieen, aus wan daut nich jeconnect es. Soo, wan mie opp eemol irjentwäa doll es hia, dee mott dan fuaz sajen, dan mott wie daut ieescht mol en Ordnunk brinjen, ea wie wieda doonen. Irjentwäa doll? Ekj wensch junt vondoag zemorjes Gott sienen Säajen. Nieet Läwen. Nieet Läwen. Waut denkj jie dan, wan jie aun nieet Läwen denkjen dan? Denkj jie dan bloos waut, ooda ha jie dan uk noch waut? Wuarom sie jie nu soo stell? Wan een Baby jebuaren woat, daut es een nieet Läwen. Dan kjemt nieet Läwen äwa däl. Un wäa en Gott sien Rikj nie jebuaren es, dee haft dan nieet Läwen. De Bibel rät soogoa von, daut een oola Mensch jestorwen es. Amen. Es een oola Mensch jestorwen. Interessaunt, daut hia soo bekaunt jemoakt woat, daut jie woaren dän 22. un 23. hia soo Fast fieren fa dise Ministry Nieet Läwen. Un soo, ekj kom vondoag met een Thema. Un ver ekj kjeem, wort mie aul jefroacht, waut de Titel wudd sennen, wäajen YouTube reed moaken, waut emma daut es. Un ekj docht soo, daut saul je soo waut aus een Jeheemnis sennen, een Sekret, oba daut jeschieet soo wie nich. Un oba waut jie denkjen, waut kunn daut Thema onjefäa sennen vondoag? Waut säd jie? Nieet Läwen, stemt krakjt. Daut es daut Thema, waut ekj mie jewält hab. Nieet Läwen. Wie wellen vondoag äwa nieet Läwen well wie räden. Un ekj hab mie disen Titel jewält fa disen Thema. Un ekj brinj dän hia dan nu aul fa soo waut aus een título de honor, een Ierentitel fa jun Anniversario. Woo väl Joa, Jack? 5 Joa. 5 Joa sie jie dan nu hia soo. Soone scheene Vesaumlunk hia soo, doa wudd et aul meist wieet sennen, noch een bät een Ierentitel to brinjen doafäa, nä? Ekj hop, daut es een Läwen, jo. Ooda waut denkj jie? Ekj hop, daut es een Läwen, jo. Ierentitel. Waut ekj noch wudd jleichen to sajen, ver ekj vondoag de Bootschoft brinj, es daut jie sent nich de Kjoakj. Jie sent nich de Kjoakj. Jie sent een Poat von de Kjoakj. Un jie sent een Deenst aun de Kjoakj. Kjenn jie daut vestonen? Kjenn jie daut nämen? Ekj jleew jo, wäajen ekj feel, daut dise Jemeent, dise Kjoakj, ooda dise Ministry, dee es uk op toom vom Rest von dän Kjarpa nämen. De Bibel sajcht, wie haben Profeeten, wie haben Apostel, wie haben Profeeten, wie haben Liera, wie haben Evangelisten, wie haben Hoads. Daut es waut wie haben. Un wan wie op sent, dan woa wie von däm Kjarpa kjrieen, un dan woa wie ons ernähren, dan woa wie jesunt wausen. Un daut es sea scheen, wan een Deenst fa däm Harn kaun op sennen fa däm Rest von däm Kjarpa. Daut es äwen sea wichtich, sea needich, daut wie eent sent, es wan de Schreft de Welt ons daut goot, daut wie Jesus en ons haben. Amen. Aulsoo, nieet Läwen. Ekj well von nieet Läwen well ekj räden. Un ekj well junt froagen, weet jie daut, daut daut krakjt soo en de Bibel steit, nieet Läwen? Soo steit daut en de Bibel. Ooda wist jie daut goa nich, ooda? Ooda wua es daut, wan jie daut weeten? Wua en de Bibel sajcht daut nieet Läwen? Mie daut, daut kaun sennen. Daut woat uk opp mea Städen sennen. Ekj hab mie een Bibelvarsch metjebrocht, wua ekj daut hab. Jo? Soo, wan wie no Reema Kapitel 6, Varsch 4 gonen, ekj woa daut hia soo en de Äwasatunk läsen, waut doa dan de Kjennichsbibel sikj nant. Un daut sajcht soo aus dit. Soo sent wie nu met am, daut meent met Christus, begroft worden derch daut Deepen en dän Doot, om daut wie, jrod soo aus Christus derch de Harlichkjeit vom Voda von de Doodje oppjewakjt worden es, wie uk en een nieet Läwen waundlen. Soo, wie sellen krakjt soo aus hee jestorwen es un dan vom Doot en een nieet Läwen oppjestonen es, aulsoo sell wie uk en een nieet Läwen waundlen. Soo, dit latste Enj vom Varsch, daut moakt kjeen Senn, wan daut ieeschte Enj vom Varsch en ons nich ne Werkjlichkjeit woaren deit. Soo aus Christus es begroft worden derch daut Deepen en dän Doot, om daut uk wie krakjt soo, aus Christus derch de Harlichkjeit vom Voda von de Doodje oppjewakjt worden es, uk en een nieet Läwen waundlen. Soo Lied, waut doa kjennen werkjlich von een nieet Läwen räden, woo see bennen waundlen doonen, daut sent Lied, waut doa eemol dit oole Läwen aufjestorwen sent. Met Christus begroft worden sent derch de Taufe en dän Doot, doamet soo aus Christus oppjestonen es to een nieet Läwen, uk wie met am en een nieet Läwen waundlen. Wäa haft dit nieet Läwen en Jesus? Halleluja. Dan kaun ekj noch een grito de júbilo doonen, wan soo väl de Henj opphäwen doonen. Daut es soo sea scheen. Weet jie, soone nieet Lied es daut, waut soon nieet Läwen haben. Dee ut de Bibel, ut Gott sien Wort, ut dise fuente, ut dise Kjwal von Läwen, waut metdeelen, daut moakt fa dee Senn. Amen. Daut moakt Senn fa dee. Un daut es waut wie vondoag wellen. Vondoag hia soo aum Jebäd, aus dee Opfa jehowen woat, dan bät de Brooda hia un dan sajcht hee: Voda, wie sent von die soo gaunz aufhenjich. Ekj weet nich krakjt, waut fa Wieed hee brucken deed. Oba wan daut mau eemol nich mea räajnen saul, aules kjemt doavon häa. Un wie läwen, wäajens de Himmel woat irjentwanea wolkjich, daut woat irjentwanea dunkel, un dan schett Wota von bowen. Ekj stal junt mol eene Froag. Wan dee Räajen fa 4 Joa nich mea saul faulen äwa Bolivien, waut wudd daut doonen? Daut es oaja aus een schwienda Präsident haben. Daut es sea väl oaja aus een schwienda Präsident haben, daut, woo waut sikj aules stält, waut hee kaun. Daut woat ons werkjlich aun de Grunt brinjen, nich soo? Doa woa wie aula vedrieejen, ooda nich? Stal die mol väa, waut daut wudd jäwen, wan de Riefasch wudden utdrieejen, de Borms, daut Wota wudd emma läaja gonen, mau emma deepa aunfangen to boaren, emma deepa de Pomp nenloten. Schlieslich es nich mea Wota to lang, nich von unja de Ieed un von bowen räajent daut nich. Waut jeft daut met ons aula? Weetst du daut, daut du un ekj, onse Kjarpasch, daut wie 80, ekj jleew, ooda wia daut 70? Hab ekj een bät vejäten. 70 ooda 80, hä? 70 Prozent Wota sent, un daut äwaje es noch sas irjentwaut, waut doa noch een Dach woat noch vefälen, oba wie sent 70 Prozent Wota. Un wan sikj daut Wota saul opphieren, ekj docht hia schon mol soo, Gott haud mau Wota jemoakt, oba de Welt haud Coca-Cola jebuten, daut schmakjt sea väl bäta. Weet jie, von waut de Coca-Cola jemoakt es? Rein bloos von Wota. Daut es, woo doavon jemoakt es. Un soo, wan eemol sikj saul opphieren met daut Wota, hieet sikj uk de Coca-Cola opp. Un waut ekj junt well sajen vondoag Zemorjes, daut es krakjt soo jeit daut met ons jeisteljet Läwen. Krakjt soo jeit daut met ons aum jeisteljen. Wan wie nieet Läwen haben, dan mott wie ons met dit Buak, woo daut läwendje Wort bennen jeschräwen es, von doa mott wie schapen un schapen un schapen un drinkjen. Wan wie daut nich doonen, dan woat ons jeisteljet Läwen vedrieejen. Wäajens eent waut sajcht Jesus: Blieft en mie, en Spaunisch permaneced. Ekj jleew, daut es waut en Spaunisch sajen deit. Permaneced, ooda blieft en mie, daut Wort blieft, daut es een aktiewet Verb, waut doa soo aum nu, aum Doasennen es un schaufen deit. En ons un derch ons, blieft aunhoolent en mie. Daut es waut Jesus ons opproopen deit to doonen. Soo, wie wellen aun am bliewen, jo? Wie wellen daut nieet Läwen, waut wie en ons nenjekjräajen haben, daut well wie kultivieren, soo daut wie kjennen wausen un daut wie kjennen toom Ziel erreichen. Un daut nieet Läwen, daut es uk een Wajch. Daut sajcht dan Kolossa 3 Varsch 1: Wan jie nu met Christus oppjestonen sent, dan sieekjt no waut bowen es. Wan jie oppjestonen sent met am, dan blieft nich doa. Doa sent too väl Lied, waut doa sajen: Ah, eemol jerat, eemol jerat, aules foadich. Ekj bruk mie om nuscht mea kjemmren. Woat et von soone Lied jeft? Daut weet ekj nich. Veleicht kaust du opp de Gauss han fa soone finjen. Oba secha nich sea brukboare Lied. Daut gleew ekj nich. Soo, wan jie nu met Christus oppjestonen sent, dan sieekjt no waut doa bowen es, wua Christus es. Christus wia fa dän Apostel Paulus aules. Un buta Christus wia fa am nuscht. Christus wia aules. Un onen Christus, dan wia doa nuscht. Krakjt nuscht. Un hee wia sikj kloa, daut wan hee sikj met irjentwaut to puchen haud, daut wia met Christus, aun däm hee nenjebuaren wia. Saj mol met mie: nenjebuaren. Hee wia en Christus nenjebuaren. Un Christus wia en am jebuaren. Un soo, daut sajcht hia soo wieda: Wua Christus es, settent to rajchte Haunt Gottes, tracht no daut, waut doa bowen es, nich no daut, waut doa opp Ieed es. Wiels jie sent jestorwen un jun Läwen es vestoaken met Christus en Gott. Soo, dit niee Läwen, daut es noch somewhat jeheemt. Daut es een Jeheemnis, een Mysterio. Dit Läwen, daut es een Mysterio. Soo, wan du daut ieescht beläwen woascht un deist un Christus jehuarsom best un sien fa am em Deenst jeist, dan kjennen sea väl Lied die goanich vestonen. Sea väl Lied kjennen die goanich vestonen. Saj wie mol, du best dan nu veleicht een Oabeida, du hast een Wieet, un dee Wieet, dee deit sea goot, dee buat un dee schauft un deit, un du best sien Oabeida, na jo, dan best du meist maunchmol een 24/7 Sklow, nich soo? Ooda nä? Ekj kjan Oabeida, dee wudden Klock 3 de Nacht oppmoaken, wan de Wieet sajcht: Du, nu saust du noch bat zemorjes dän Kombajn foaren. Ooda wudd dee nich? Secha wudd dee daut doonen. Secha wudd dee daut doonen. Ekj kjan soone Frind, waut dee wudden Klock 3 zemorjes oppmoaken, dan sent dee wajch, no däm Kombajn no foaren, dee wada. Un wan see dan kjennen grooten Nomen kjrieen bie däm Wieet, daut ieeschte noch kjennen de special Jeschenkj kjrieen von am, dan sent see groote Junges. Daut wie daut uk fa däm Harn. Wan dee Jung dan opp eemol wudd sajen: Hey, daut jeft bie Nieet Läwen om Wäakjenenj wada een Event un dee fangt Friedach aul aun, soo. Ekj wudd disen Wäakjenenj wellen von Friedach sowes un dan derch bat Sindach opp dän Event to sennen. Waut wudd wie dan sajen? Moakt fa am goanich Senn. Dee han jenuach Uträd. Du hast je Jesus met. Du kaust dän uk aunbäden, wan du doa foaren deist. Du kaust uk de Bibel metnämen, wan du west. Doa ha ekj nuscht wäajen. Weet jie waut, miene leewe Frind un Breeda? Ekj well junt vondoag waut sajen. Du best een Christ. Doa es de Fient tofräd met. Es más, de Soton wudd wellen han, daut wie sellen aules Christen sennen. Oba soone, waut doa soo läwen, aus jan Oabeida läwen deit. 24/7 vesklowt. Un never Tiet, toom fa däm Harn waut doonen. Un dan saj mie noch mol, waut soone Sort Menschen opp de Gauss dan noch fa Junges sent. Woo stalen dee sikj opp? Waut doonen dee doa? Räden veleicht groot, daut see Christen sent, oba waut fa een Bilt wiesen see de Welt von waut een Christ es? Kjenn jie junt daut denkjen, daut de Soton sikj meist krakjt domm lacht? Ekj gloow, dee wudd sikj aul dootjelacht haben, wan dee kunn dootgonen. Äwa soone Christen aus daut. Soone well dee, dee well dise Kjoakj voll Steela han, dee well han, dee sellen aula no de Kjoakj komen. Oba waut dee noch well han, es daut dee sellen soo läwen, aus dis 24/7 Sklow. Weet jie, waut daut meent, 24/7? 24 Stunden aum Dach, säwen Doag enne Wäakj. Aus dee doa vesess, wäm aus fa sienem Harn Jesus. Ekj froag mie, aus eena von dee beid Jesus kjant. Aus dis Jung Jesus werkjlich kjant, un aus dee Wieet werkjlich Jesus kjant. Ekj froag mie. Un daut sent maunchmol Lied, waut dee Benkje woam hoolen aum Sindach, du hast kjeene Froag, dee woaren emma doa sitten. Doa woaren dee emma sitten. Oba ons Gott, es daut werkjlich Jesus? Es Jesus werkjlich aules fa ons? Un buta Jesus es nuscht fa ons? Woo sitt daut met ons vondoag? Wie räden von nieet Läwen un wie räden von doabennen wausen. Dan Soton es daut uk noch eendoont, wan du nieet Läwen kjrichst, wan du mau wurscht Jesus beschämen opp de Gauss un en de Welt un wua emma du best, wan du mau wurscht de Kjoakj beschämen un Jesus beschämen. Ekj kjan sea goot soone Lied, waut doa soo sajen, hey, de oajste, daut sent noch de Christen. Met dee hab ekj daut mieeschte Trubbel. Daut sent noch dee, waut daut ieeschte brellen enne Vesaumlungen, kommandieren un ranen ons hunjaren, dit un daut un jant. Ekj kjan goot soone Menschen. Un dan sajen see, to waut well ekj dan Christ sennen? Wan daut aules es Christ sennen, doa well ekj nuscht von weeten. Kjenn jie daut seenen, daut Soton daut jleicht, daut wie Christen sent? Soton jleicht daut, daut wie aule Christen sent. Oba Soton jleicht nich echte Christen. Un dee sent een bät knaup, weetst du daut? Christen sent een bät knaup. Dee sent nich sea riep. Dee sent werkjlich nich sea riep. Oba ekj frei mie soo sea, daut hia soo bennen, Nachos hia, echte Christen bennen sent. Amen. Wie gonen en Openboarunk Kapitel 2, Varsch 18 bat 20. En de Varsch 18, Openboarunk Kapitel 2, Varsch 18, doa deed Jesus de Jemeent von Thyatira fief Dinja lowen. Fief Dinja lowd hee an. En Varsch 18 un 19. En Varsch 19 deed hee an fief Dinja lowen. Un dan en Varsch 20, dan deed hee an een Dinkj korrigieren. Un ekj well hia soo vondoag junt uk fief Dinja lowen. Ekj well to junt sajen, Jesus schrift dit aun de Jemeent von La Roca, Nieet Läwen, nant sikj dit hia emol La Roca, dit kjikj mau aun, nä? Dit es nu bloos Nieet Läwen. Nu, woa wie daut soo läsen? Openboarunk 2, Varsch 18. Un aun dän Enjel von de Jemeent en Nieet Läwen schriew: Dit sajcht de Sän Gottes, wäms Uagen soo sent aus eene Fiaflaum un siene Feet soo aus blenkja Brons. Varsch 19. Ekj kjan diene Woakjen, un Leew, un Deenst, un Gloowen, un diene Jeduld. Un diene latste Woakjen sent mea aus de ieeschte. Wow. Hieet sikj daut nich scheen? Jesus sajcht hia, hee kjant diene Woakjen. Dee, waut de Uagen haft aus Fiaflaumen, dee kjant diene Woakjen. De Woakjen, ekj meen nich dise Woakjen, wua de Lied emma wajch kjamfen, wäajen dee wellen noch mol weeten, daut see jerajcht sent. Soone Lied, waut dee jleewen, daut see motten rakren, toom jerat woaren. No, no. No, no. Daut es aul aula betolt, daut es aula foadich. Du hast daut aunjenomen, du hast Nieet Läwen. Pries Gott doafäa. Amen. Pries Gott doafäa. Ekj räd von Woakjen, waut doa aus een Resultat komen von disem, von dit niee Läwen. Een Kjint, wan daut jebuaren woat, dan brukt daut automatisch Äten un dan brukt daut wausen, dan kjricht daut Krauft un dan well daut irjent waut doonen. Daut es, woo wie ons daut vestonen, soo drock es met de Kjlieekjes aum Hus. Dee sent voll von Energie, dee wellen waut doonen, dee sent soo to sajen, responden a la vida. Dee jäwen Auntwuat to daut Läwen. Dee sent mootich doamet, daut see haben Läwen jekjräajen. Un doa waut fäa to doonen, daut es automatisch. Un von daut Woakj räd ekj, waut doa automatisch kjemt aus een Resultat von daut Läwen aun Christus Jesus. Daut es daut, wua ekj von räden well. Daut Woakj. Jesus sajcht, daut kjant hee, ekj kjan diene Woakjen. Ekj kjan diene Woakjen. Un ekj kjan diene Leew un Deenst un Gloowen un diene Jeduld. Un dan sajcht hee hia, un diene latste Woakjen sent mea aus de ieeschte Woakjen. Ekj stal mie soo väa, Nieet Läwen woat sennen, na woo? Wow, werkjlich? Dankscheen. Oh, daut freit mie. Daut felt ons werkjlich voll Freid, wan wie kjennen deenen. Oba weet jie waut, wie haben hia noch een grooten Trubbel. Ekj weet nich, aus jie dit weeten. De Juden to Jesus siene Tiet, fa dee wia daut de Senn vom Läwen, wan see kunnen soo väl Menschen aus mäajlich deenen un halpen. De Senn vom Läwen, dee hangt doavon auf, woo väl Menschen see en dit Läwen deenen kunnen. Doa hangt de Senn vom Läwen von auf. De Wieet vom Läwen hangt doavon auf, woo väl Menschen see kunnen halpen. Wan onse vondoagsche Tiet, schient sikj soo, hangt de Wieet ooda de Senn vom Läwen doavon auf, woo väl Jelt du die toopschlapen kaust. Daut es de Senn vom Läwen vondoag. Daut saul nich soo sennen. Weet jie, waut de woare Freid jeft? Woare Freid jeft daut, wan wie kjennen Menschen deenen soo väl aus mäajlich. Okay, Pastor, waut du sajen, daut ekj saul miene Empresa vekjeepen? No. Niemols nich. Waut ekj die wudd vondoag jlikjen, ekj wudd die jlikjen eene Froag to stalen. Waut hast du aun diene Henj? Oba waut schaufst du? Vewaundel daut to waut, waut doa Jesus veharlicht un sest nuscht. Un ekj jlikj noch mol een bät Biespels to brucken. Ekj kjan Kanada een Frint. Un ekj wull uk blied sennen vondoag. Dee unjastett mie aule Moonat. Nich wäajens daut ekj dän doa nu jefroacht ha, uk nich wäajens daut ekj entscheet ha, dän mol besieekjen to foaren. Irjentwäa leid mie doahan, dän besieekjen to foaren. Un ekj, miene Fru, wie foaren doahan, besochten onsen Frint. Na, woat, dee haud 2500 ooda veleicht 4000 Kjap Malkjvee. Met soone groote Iedaschen dan. Hu, Tankjen voll Malkj fa dän Maun, aule Dach wajch. Aule Dach. Un wie troffen dän enne Kjoakj. Un dee säden to ons, to miene Fru, wie wudden bie an to Nacht bliewen. Oh, okay, fuaren wie doamet han. Un hee neem ons rom un wees ons siene gaunze Buarerie. Un wie freiden ons met am. Miene Fru, dee jinkj noch doa met aun daut groote Rot, wua dise Malkjkjeaj aula dreien doonen. Un dee sad doa noch een bät de Ruaren doa aun de Taten aun, daut dee met de elektrische Malkjarie, wua dee, aus daut Rot soo sacht dreien, dee wua de 50 Kjeaj bowen wieren. Un daut jinkj gaunz scheen. Un dee Maun, dee wia om to doonen, daut hee wudd wäm säajnen kjennen. Hee sajcht, wan ekj hia soo Oabeida ha, daut es toom daut ekj dee kaun daut Evangelium prädjen. Un dan säd hee emma, wiens de Jeist haft mie spekjen. Daut wull ekj emol vejäten, daut hee säd, wiens de Jeist haft mie spekjen. Un dan weet jie waut, von doa aun een Joa wieda. Mau emol funk dee Maun mie opp un dan sajcht hee, wie haben goot nojedocht, äwa woo wie wudden kjennen mol waut unjastetten, waut doa fa Jesus jedonen woat. Un ekj säd, ekj weet daut nich, ekj weet daut nich. Hee säd, wie haben aun junt jedocht. Ekj säd, daut woa jie entscheiden. Un dan sajcht hee, yes, sajcht hee, wie wellen mol junt unjastetten. Un von dan unjastett hee ons. Waut ekj blift met sennen. Ekj jlikj bloos noch mol een bät Biespels to brucken. Doo daut, waut du aun diene Henj hast, vewaundlen to waut, waut doa Jesus absolut veharlichen deit. Sie tru, sie íntegro, sie oprechtich met aules, waut du deist. Daut, waut du deist, brinjt die no groote Mana, Abogados, Ingenieros. No huage Mana enne Rejierunk leit die daut. Du brinjst die daut han. Sie een Biespel fa an. Schäm die nich met Jesus fa an. Wan Gott die haft aun dän Nivel nenjestalt, daut es, wiens hee well doa soo irjentwaut bejennen met die. Un weet jie waut, ekj saj emma dit, soo aus Paulus sajen deed. Paulus säd, ekj sie een Schildna fa een jiedrem een. De Weise sie ekj een Schildna, un de Onweise sie ekj schuldich. De Juden, bie dee ha ekj Schult, un bie de Griechen ha ekj Schult. Un weet jie waut, ekj hab Schult. Ekj hab Schult bie junt. Un ekj hab Schult bie de Huage. Un daut es doawäajen, daut ekj mie nich schämen doo, met miene Jeliersomkjeit, fa Ingenieros, Abogados, huage Mana, daut Evangelium to prädjen. Un weet jie, waut ekj dan doo? Ekj froag dän Heiljen Jeist, no met mie metkomen. Un maunchmol, wan ekj derch sie, sent Mana no mie jekomen, sajen: "Ekj wudd mie fa die dän Hoot aufnämen", huage Mana. Un ekj säd to an: "Nemm die dän fa Jesus auf, wiels daut es kjeena aus hee. Daut es bloos hee. Un aul de Ea saul emma Jesus jejäft woaren. Jesus traft de Ea." Amen. Jesus traft aul de Ea. Hee moakt de Lied rein. Hee well de Rada sennen aun die. Hee haft nich die jeschekjt, Rada to sennen. Hee well de Rada aun die sennen. Amen. Soo, hia soo säd ekj: Leew, Deenst, Gloowen. Daut dit hia soo aula tostaunt jekomen es, haft met Gloowen to doonen. Diene Jeduld un diene Woakjen vondoag. Ekj sie mie meist secha, hia sent vondoag mea Menschen bennen aus daut väaje Mol, aus ekj hia de Bootschoft brocht. Aus veleicht een Joa trigj, weet nich, nä, krakjt woo lang. Oba hia sent vondoag mea bennen. Dit haft sea, sea väl jekost. Dankscheen fa diene Jeduld, Jack. Huh. Wan ekj soo spieed, daut wia nich mäajlich, dan noch met Jeduld derchkjamfen, daut wia een jemolich Leichtenbach. Jie selwa, nich? Derch Gott siene Jnod. Selwa hia, diene latste Woakjen, dee sent mea aus diene ieeschte. Un hia opp Kapitel 17, Varsch 9 sajcht daut: "Oba de Jerajchta woat aun sienen Wajch fausthoolen, un dee, waut reine Henj haft, woat mea Krauft kjrieen." De Jerajchta woat aun sienen Wajch fausthoolen. Un hia es fa mie een bät waut interessaunt. Un ekj näm daut een bät woa. Ekj woa daut een bät woanämen. Soo, doa sajcht daut, dee, waut daut rajchte deit, woat bestonen bliewen, un wäa onschullich es, woat emma stoakja. Dee Varschen, soo aus dee äwasat sent, daut es mie nich goot. Wie haben dise Varschen literalmente äwasat. Kjikj aun de Spaunische Reina Valera, wan du west. Un daut sajcht doa em Hebräischen: "Oba de Jerajchta woat aun sienen Wajch fausthoolen." Soo, weet jie waut, dee, daut niee Läwen, waut wie aun ons haben, daut to läwen, daut es een Wajch, daut es een Wiedakomen, daut es een Kjamfen, soo to sajen. Jo, secha, du woascht diene Leew fa Jesus kjamfen wellen, oba daut es een Kjamfen, du kaust niemols noloten. Aus ekj mie mol aun eene Kolonie taufen leet, dan, ekj haud doa, na, ver ekj mie taufen leet, haud ekj doa een Buakje, daut säd doa soo, toom metjäwen fa deejanje, waut sikj taufen loten. Na, okay, daut es een gooda Rot. Secha, fa soone, waut sikj taufen loten. Ekj laus daut Buakje doa. Un daut rät to nie Jetaufte, to soone, waut doa nieet Läwen haben. Un de Schriewa, dee sajcht, wan du ieescht feelen deist, daut die de Lost toom Bäden vejeit, dan wacht du nich lang. Du motst een Jebädsläwen läwen, aus wan nich, dan woat dien jeisteljet Läwen irjentwua vedrieejen. Un soo, wan du denkjst, daut es om bäden un du feelst Onmoot doatoo, dan es daut krakjt Tiet, dän Voda to sajen: "Voda, ekj feel nu nich sea goot. Voda, wua best du?" Dan fang aun to bäden. Daut wia de Rot, waut ekj doa kjrieech. Un waut ekj sajen well, daut es een Wajch, un daut sajcht hia soo, de Jerajchta woat aun sienen Wajch fausthoolen. De Jerajchta woat aun sienen Wajch fausthoolen. Doa sajcht daut, waut de Jerajchta deit, woat bestonen bliewen. Aun Hebräisch sajcht daut, de Jerajchta woat aun sienen Wajch fausthoolen. Un dan de tweede Sauz, daut es mie uk sea wichtich, soo aus dee aum Uasprunkj säd daut. Un dee, waut de reine Henj haft, woat mea Krauft kjrieen. Waut bediet dit? Daut deejanja, waut de reine Henj haft, woat mea Krauft kjrieen. Soo, wie motten ieescht mol denkjen, waut daut bediet, reine Henj to haben. Waut bediet daut, reine Henj to haben? Reine Henj haft eena, waut doa oprechtich es. Reine Henj haft eena, waut doa rajcht haundelt, nich bloos aun groote Sachen, oba aun kjliene Sachen aunfangen deit. Jesus sajcht, wäa aun daut Kjliene nich jetru es, woat aum grooten uk never tru sennen. Daut stemt sea krakjt. Daut es gaunz never es daut. Ekj hab daut aun mie jeprooft. Aus ekj ieescht aum kjlienen jetru wort, met dise Candies doa, met disen Boliviano, waut ekj noch sull trigjjäwen, aus Wajchsel, waut emma, aus ekj ieescht tru wort, dan vetrud de himlische Voda mie jratre Dinja aun. Un dan sajcht daut, daut de reine Henj haft, dee woat Krauft kjrieen. Waut bediet daut, Krauft to kjrieen? Deejanja kjricht Krauft, deejanja kjricht Macht. Wäa doa Integrität bewiesen deit, wäa doa oprechtich haundelt, wäa doa derchsechtich es, deejanja, dee kjrieen Krauft. Daut sent dee, waut doa bestonen doonen. Daut sent dee Jerajchte, waut doa äaren Wajch fausthoolen. Un dee, waut de reine Henj han, dee kjrieen Krauft. Ekj wudd junt hia soo uk jlikj een kjlien bät een Testimonium mettodeelen von miene Sied. Ekj hilt miene Henj rein. Weet jie waut, ekj funk mol aun met dise GoFundMe Links toop to stalen. Wäa kjant GoFundMe Links? Hia soo. Een GoFundMe Link, daut es een Link, waut du toop stalen deist fa irjent oame Lied, wan dee Kranke han, ooda wan dee daut Hus aufjebrent es, ooda wan emma doa een schwoara Trubbel es, un Famielje, un du stalst een Link opp fa dee toom Fundraising, toom Jelt toop kjrieen. Un opp dän Link kjennen dee daut opptolen, daut jeit derch diene Bank, un dan schlieslich betolst du daut aun de Lied, fa wäm du dän Link oppjestalt hast. Ekj funk mol aun soone Links to moaken. Un dan mau eemol haud ekj een Link jemoakt, un dan funk dee aun noch fein to doonen, un dan mau eemol wia een Veläm doaderch. Daut es interessaunt, woo daut oabeid. Irjentwäa en Kanada, ekj weet nich mol wäa, haud jesajcht, daut ekj deed de Dinja faulsch, ekj deed de Dinja nich rajcht. Met aundre Wieed, ekj stool mie daut Jelt irjentwoo. Ekj ieejend mie daut too. Waut docht jie, wudd ekj nu doonen? Ekj feel mie fuaz sea schlajcht. Waut sull ekj nu doonen? Sull ekj dänjanjen aunroopen un sajen, däm mol jescheit, wäa daut wia? Un sajen däm de Woarheit? Ekj fruach Gott. Un Gott säd, brukst die äwahaupt goanich veteidjen. Äwahaupt goanich brukst du die veteidjen. Un weetst du waut? Miene jeistelje Väda von Kanada räden mie aun un fruagen, woo daut, wie han dit jehieet. Un dan fruach ekj an, waut sull ekj doamet doonen? Ekj säd, ekj sie bereit, de gaunze Räakjnunk, ekj haud dee gaunz neu oppjeschräwen un nu horcht hia, ekj haud von Aunfank aun jieda Peso jerejistrieet, waut doa wia nenjekomen, waut ekj rutjetolt haud, un dänjanja, waut daut Jelt kjrieech, dee wia met aun to vestonen, daut stemd aula 100 Prozent krakjt. Nich een 50 Cent mea un nich een 50 Cent weinja. Un dan fruach ekj an, waut ekj doa sull met doonen, aus ekj sull dee Räakjnunk en mien Estado nensaten. Menschen, dee aules seenen kunnen. Nä, säden see, no, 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 säden see. Wie han die jejleeft. Nu doaf noch mol een kjlien bät denkjen, woo kraftvoll daut es, wan du een jeistelja Voda hast, to däm du verauntwuatlich, fa däm du verauntwuatlich best. Aus dee mie aunräden un ekj an froag, aus ekj daut mol sull en mien Estado utstalen, waut ekj jedonen haud, dan säden dee, nä, daut rieekjt too. Wie seenen die, wie seenen die. Un dän Dach, waut daut passieed, dan kunn ekj mie freien. En 24 Stunden haud ekj 15.000 Dolla. Dee, waut de reine Henj han, dee kjrieen Krauft. Du hast Krauft, du doaderch, wan du oprechtich best. Wie kjennen goanich kunnen brellen, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Daut es, waut wie nich kjennen. Tja, wie nich soo. Wan ons Läwen daut nich wiesen deit, wie nich daut Biespel foljen von Jesus, dan kaust du gonen de gaunze Welt utbrellen, oba doa woat nuscht passieren. Weetst du, waut daut es? Daut es krakjt soo, aus wan du een Stekj Op opp däm Rigjen setten hast un dee helt doa faust. Un dee, daut es de Trubbel doa. Daut es de Trubbel. Dise Op, waut du doa opp däm Rigjen setten hast, daut es aul diene Onoprechtichkjeit un aul dien onreinet Läwen, woo du never gaunz met jedealt hast. Daut es aul daut. Un de Op, dee set doa opp däm Rigjen un jajcht doa soo met. Un du jeist, em Nomen Jesus, em Nomen Jesus, nu woat dit moven, nu woat daut moven, nu woat jant moven, nu woat de Welt äwa Kopp dreien. Un de Welt dreit nich äwa Kopp. Waut saul ekj? Weetst du waut? Dit Stekj Op, dee motst du schlieslich noch mol kjennen aun siene Kjleiwa aunfoten, un rieten dee doa loos, un dreien dee om, un sajen to dee: "You are fired." Daut kjemt, wan wie oprechtich woaren. Daut kjemt, wan wie bekjanen. Daut kjemt, wan wie ons Läwen aun de Ordnunk stalen. Dan kjemt daut aula. Dan woa wie kjennen de Kjleiwa opprieten. Daut woat schaufen. Dan woa wie de Kjleiwa opprieten. Un soo daut es een Beläwnis, waut ekj jehaut hab. Daut es een Wajch, miene Breeda. Un opp dän Wajch mott wie soo läwen, daut wan de Welt ons sitt, dee woaren sajen: "Oh, oh, oh." Onen daut dee aun Jesus jleewen, woaren dee Jesus aunfangen to veharlichen. Daut sajcht en Aposteljeschicht, daut de Breeda un Sestren äa Läwen aun de Kjoakj, aus dee aunfunk en Aposteljeschicht 2, daut brocht daut bat doa, daut aulemaun Gott veharlicht. Jo, ooda nä? Äwen de Welt, dee woat soogoa Zeichnis jäwen fa Jesus, wan see am nich mol kjanen doonen. Oba wan wie dise Sort Christen sent, woo ekj aul von jerät hab, sent aus de Fient well, de Benkj voll, de Sette voll, aule Sinda, goot, aula je doa, mea Hiesa buen, noch mea Tempels buen, dan ons doa aunkraunzen un sajen: "Wie sent dee Jemeent, un dee doa besied, dee sent een bät faulsch." Daut es äwahaupt aul faulsch. Wan ekj saj, dee es faulsch, ekj hab emma dree Finjasch, waut doa trigj no mie wiesen, un dee wiesen werkjlich trigj no mie. Von dän Moment aun, waut wie ons aunkraunzen un feelen, daut wie sent eensich de Rajchte, von dän Moment aun sent wie faulsch. Un wie sent nich een Zeichnis von Eenheit fa de Welt. Un dit es uk sea schlemm. Daut es nich daut Thema von dee. Psalm 92, Varsch 14. Soo, wan du een reinet Läwen fieescht, een Exempel, een Biespel best von waut een Christ werkjlich saul sennen. Ekj fodda nich volkomen to sennen. Enjel sent wie noch nich. Wie woaren Fäla moaken. Oba wie sent opp eenem Wajch. Saj to mie: "Ekj sie opp eenem Wajch." Un opp dän Wajch kjamf wie, opp dän Wajch kom wie wieda, wiels wie haben een Ziel. Daut Ziel es nich nieet Läwen to kjrieen. Daut Ziel es en nieet Läwen waundlen. En een nieet Läwen waundlen. Daut es daut Ziel. Doa bennen waundlen. Daut es daut Ziel. Un soo, de Fient, dee weet daut, wan du rein best. Daut weet hee. Wan soona aus daut de Haunt opphäft, dan kjricht de gaunze Häad äwa die. Dan kjricht de gaunze Häad äwa die. Du hast nuscht, waut du kaust jäajen gonen. Jäajen dien Läwenszeichnis kaun kjeena jäajen gonen. Jäajen een Argument von de Bibel, du kaust jieda jäajen gonen. Ekj kjan Lied, waut doa soo 500 Schreftstäden finjen, waut daut bestädjen, daut maun nich mott Musikj enne Kjoakj han. Un dee han soone feine Doctrines, daut wan dee die wudden faststalen, dan wurscht du twiewlen, wurscht sajen: "Oh, okay, Eduard, sell wie mau eemol dise sindje Dinja hia rutschlapen? Ekj jleew, ekj woa doa aunfangen." Doa sent Lied, waut de Doctrines oppstalen, wan dee die faststalen, du wurscht sajen: "Oh, oh, dee haft oba soo väl Woarheit doa derchhan. Dee brukt de Bibel." Un dan kjan ekj wada Lied, dee bruken 100 Schreftstäden, om daut bestädjen, daut Musikj onbedinjt mott enne Kjoakj sennen. Oh, ekj jleich daut aul dolla. Ekj jleich daut aul noch dolla. Wiels ekj jleich Musikj enne Kjoakj to han. Oba waut ekj sajen well es, met Doctrinas, met Argumentos, wan du west met Argumentos, dan kaust du aule Sorten Doctrinas toopstalen. Daut jeft eene Grupp, dee haft eene sea schmocke Doctrina doavon, daut met Jesus, met de Apostel, met dän latsten Apostel sien Aufstoawen sent aul de Jeistesgowen wajchjestorwen un de Wundagowen un Profeeten un Apostel un aul daut es uk wajchjestorwen met dän latsten Apostel. Un dee wudden die ne Doktrina wiesen, dee lat veakontich utjeschmäat un jrein un root jefoaft un noch jäl. Daut es de bolivische Fla, lat dämmerschen Stroom. Lat sea schmock. Un doamet vefieren dee groote Klompes Menschen. Groote Klompes Menschen vefieren dee doamet. Oba waut, daut es eene Doktrin. Daut sent Argumentos. Un ekj kaun jäajen Argumentos entwekjlen. Ekj kaun uk eene Doktrin oppstalen, eene Jäajenlia, jäajen daut. Un daut es waut de Jemeent es dan. Da, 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 da. Oba weetst du waut? Wan du een Läwen hast, waut Jesus wadaspieejelt un du rein best, daut weet de beese Fient. Du best nich dicht bie. Un wan du wada de Haunt opphäfst, that's powerful. That's power. Kjricht daut irjentwäa met? Soo, Jakob, du motst bloos sajen. Foadich, wan du ieescht foadich best. Un dan noch Psalm 92, Varsch 14. Soo, dit es äwa de Lied, daut sent dee, dee woaren noch aun de oole Joaren Frucht droagen. Wan dee ieescht oolt sent, woaren dee noch Frucht droagen. Dee sent em Harn sien Hus jeplaunt. Ekj jleew, daut ieeschte Varsch fält veleicht. Dee woaren noch aun de oole Joaren, wan dee ieescht oolt sent, woaren dee Frucht droagen un woaren saftich un jrein sennen. Waut meenst? Aun de oole Joaren, ekj well hia soo wada een Zeichnis metdeelen. Eena von miene jeistliche Väda, dee, sien Nomen es Ben Gerard. Aus Ben Gerard daut ieescht sach, waut Jesus mie jeopenboat haft, dan säd hee: "Mien Sän, ekj well die uk mien Läwen openboaren, wiels Jesus es uk aun mie." Daut deed hee nich leicht to wäm, wäajen de Lied vestunden mie nich, sajcht hee. Oba hee wull daut to mie. Un eent von de Dinja, waut mien jeistelja Voda säd, daut wia, daut aun dise latste Joaren, un hee es nu dicht bie 80, hee, sien Kjarpa sitt soo, dee woat veleicht boolt reed sennen, om dän Schmock wajchjelajen, daut woat sea stromm loten. Oba hee es nu aun de oole Joaren, wua hee eejentlich nich mea jescheit wieda kaun. Un hee sajcht, sien ennalichet Läwen, daut niee Läwen, daut aun dise latste Joaren haft daut aunjefongen soo to schienen, aus zemorjes de Sonn, wan daut doa root woaren deit. Weet jie, daut jeft sea väl Christen, dee han daut niee Läwen, oba dee läwen daut niee Läwen nich. Daut es fa dee bloos eefach soo to sajen, diesta. Un hee sajcht, aun de latste Joaren, waut hee aum Gloowen jeläft haft, es aun sien nieet Läwen, aun sien bennasta Mensch, eene Sonn oppjegonen. Un hee sajcht, daut haft doa von groot to schienen, un emma kloara, un emma kloara, un emma kloara. Un nu es de Sonn oppjegonen. De Sonn es oppjegonen. Soon Maun aus daut, dee jeft doa een Drakj om rom, woo daut met sien Kjarpa jeft. Doa jeft een Drakj om rom. Ekj meen, hee woat oppaussen no dän aus no een Tempel Gottes, oba dee woat sikj niemols grulen, dee woat sikj kjeenmol grulen, wan de Tiet kjemt, disen, dit Zelt leien to loten un loten sikj daut woarhauftich äwatrakjen. Dee woat sikj kjeenmol vegrulen, niemols nich. Daut sent dee Sort Menschen, waut doa Jesus han opp dän Troon jestalt aun äa Läwen. Dee äare Nofolja wellen kjieren woaren. Ooda du? Beschaftje die. Beschaftje die met Gott sien Wuat. Beschaftje die met Jesus sien Wuat. Daut es daut eensje, waut ons doahan brinjt. Daut es daut eensje, waut ons doahan brinjt. Aun daut niee Läwen waundlen. Amen. Spricha 4, Varsch 18. Oba de Jerajchte äa Stich, hee rät hia wada von een Stich, wada von een Wajch, jo, es soo aus daut jlenzende Morjenlicht, daut doa emma dacha woat, bat aum vollen Dach. Ekj hab dise Varsch dan nich jeseenen, aus mien Pastor mie daut säd. Ekj hab daut nich jeseenen. Oba de Jerajchte äa Wajch es soo aus de Sonnenopgang, dee doa emma dacha woat, bat daut aum hechsten es. Soo aus daut jlenzendet Morjenlicht, daut du soo äwen ver de Sonn oppkjemst, soo strolen deist em Läwen. Un daut woat emma dacha un emma dacha. Aulsoo, wie sent aun een Prozess. Wie sent aun een Prozess. Weet jie, met ons Läwen, aus et kostet met dän Big Bang. Eemol jeknalt haft, dan en 5 Minuten formen sikj aul de planetas un daut, woo daut es. Nä, je wult, ekj saj, daut de Haunt doa schmolt un de planetas trajcht, soo aus de Wissenschaft daut vondoag wiesen deit. Daut es nich soo, aus wie met ons jeistlichet Läwen oabeiden doonen. Wie han vondoag nich bloos een Big Bang, dan es aules foadich. Daut es een aum Läwen waundlen un daut jeistliche un daut niee Läwen waundlen. Un daut es de Botschaft vondoag, waut hia, ekj hop, daut es fa junt toom Säajen jewast. Un wan ekj doa von Jack doa un doa es, ekj hab uk met Eduard Giesbrecht un John Dyck, Prädja John Dyck, un Ed Yoder von Concepción, daut Kinjaheim. Met dee Mana sie ekj em Kontakt äwa een Evento, waut en Bolivien kjemt em September. Un daut nant sikj Land of Promise, Tierra de Promesa, ooda Launt von de Vespräakjunk. Daut woat opp Plautdietsch sennen un daut woat opp Spaunisch sennen. Un wie wellen junt aule enloden, doa to komen. Daut es fa gaunze Famieljes. Un dee Maun, Steve Stutzman, dee haft derch Erfoarunk, drastische Erfoarunk, mau en sien Läwen uk met siene Fru, haft hee sea väl Erfoarunk un sea väl, waut hee sikj sea reed jemoakt haft von de Bibel, toom Lied halpen. Daut es sea wundaboa. Un daut woat em September hia sennen, soo wie woaren lota mea doavon han. Ekj wensch junt Gott sien Säajen.